This is steel made with Sherekhan blacksmithing. Other metals got nothing on this. Who protects our village? Only the descendants of Sherekhan can protect us.